Tali iga nvgi tsunvsiya tsuwodigei, nole to stat, to ge chat, naro ya. Yato. Yato le. No nvgi iga nvgi tsunvsiya uwodigei squala diyatena, nvgi iga, nole sowo uwodigei nvgi tsunvsiya, gasaqualv iyusdi kan. Yeliya. No sowo uwodigei squala gasaqualv. Ayatena no uwodigei nvgi tsunvsiya, ayatena sowo. Usdi tsoi tsunvsiya, sowo gvhnagei nole. Tsuwetsi iyusdi gasaqualv gvhnagei sowo. Tali iga no nvgi tsunvsiya tsusquala. Uwodigei oskohti. No uts kolti. Uwodigei oskohti. Nvgi tsunvsiya, ayateni. Gvhnagei di, tsuwetsi iyusdi kan ti ya, gvhnagei. Iyusdi kan, tsuwetsi no, nigalisda askei legi. No uwodigei gasaqualv, kukata nigalisda. Ayatena uwodigei squala nvgi tsunvsiya, ayelv nigalisda. Tali iga, di tol, nvgi tsunvsiya tsusquala uwodigei, dikanogeni nigalisda. Sowo squala nvgi tsunvsiya, usquala le. Desa dan nigalisda. Tali iga nvgi tsunvsiya squala uwodigei, diganvsgeni, nole tali iga tsunsdi nvgi tsunvsiya, dulasgv galstotanv na moccasin. Tsutsawodi. Tsutsawodi. Ha? Tsutsawodi. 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 Tsutsawodi, adi. Nole moccasin, tsutsawodi. Tsoi. Ay tor. Uwodigei nvgi tsunvsiya tsiga. Nole uts kudana tsiga nvgi tsunvsiya, kalchari nigalisda. No tsoi nvgi tsunvsiya ganvhida. Nole tsoi tsunvsiya gvhnagei no, katlai. Tiga dios. Tiga dios nigalisda. Chino. Ol ti chino utsatanai. Ta, no, na, di wasu. Ula wasu, no. Na. Stil, no, na, to, na. No, chul jese dau, yo. Jese dau, yo. Jese dau. Jese dau, yo.